Peting ti lau ze video kachibe kai dai mak ze bam dibe ziegene, nangnui zu lei zeu hedau mak nak kai di ze mi lung mak kesang de lei. Leusedu, namai pehibe ngau dai lube ziegene, railangbe ge anui Rapeu zu di ze tua de lei. Zai pa kenabe ge, haimena zu nangnui ’ngking ai ra hang wang ai ze bambe lei zu lei tua kesang de lei. Hera ziegene I haimena zu a suiyi ze raibe ge hedau gai de lei. Namai ne sai neibe gu sambam ma ne, Genesis peruak 18 gu pedum 32 ge raw aibe gene I kiai gu lei. Peireige raw aibe zene, Sodom hangziegene Abrahambe Hera ze kiambe, aibe gu pau lam ge raw aibe de lei. 32 ge, dadege pa ne, Hei, peize Tingwang pe ra tâ gai se lau, luakat I sa hekap kai gu rei lei, sam ne sam hang 10 dau leu zai se, ze ka'nneu de lei. Pa ne kak ze, Hang 10 hangziegene chize I tew'nsia ra mak lei, ze kacheu de lei. Aipau sam gene, anui runne lei zeu, ning mi zun nai dezaine, namai, anui dekau chui ning ge, anui lei zeu, mi ram ma hangge, mi zat ma hangge, mi dei hangge, dekau tew ngambuî mei be, aigene anui ning ai daubuîbe mâ pelane lamui lei. I sai dezaine, I saibe gu chui ning runne mak ze, nangnui runne lei zeu, ning si dai lu ze, mâ pelane anui, I ra gi ra bane, heu ze, heki ze, deudam si dai bam kei lei, mi kangme ro ge bi zai zu, mi kilung kang ge bi zai zu. Sachu rabe suage, I ne rang ai dai nei bane, aigume, neka I ’nzi ai ze bam bane, I ne mâ tewchi de lei ze, sachi de lei, mâ ningchi de lei ze, I rangkau mak lei, leu zu, mi lung ge deitau aibe gu pelam, kat kena leusedu mi ’nzi ai nei ze bambe ziegene, zai mi kangpuipeume ne sabe mi seuaibe gene lei zeu, mi zu ning tau ai daibe du bam bambe ziegene, pau seu ai dezaine, nangnui dage, I ze chuk ze tew ze bambe zu, kacheu ai sî ’ntew, kibe tew ra hangge kacheu ai sî ’ntew be, tew ra hangge kanangbe bambe, mei makchaine, nangnui, heu ze, mâ kedabe ge, mâ pelane ning si kesang bam leu zu pau chui ning ge, ning pa kai mâ bam zaine, aige lei ze, nangnui lung pau chui ning ge, tew ’nrak kai ra hangge pegi bam zaine du ze, arune I ning ai lu ze, pegi bam leu gu mei, pegi bam mai leu gu mei, be ningbe ziegene, heu ze, I ’nzi ra hangge ning ai de lei. Aipau lesi kuak poine, I ne ze kaseine, raw aibe bam lei, aipau ge, poem gume I raw ai lei, sairam kuâ ne raw aibe ze, I sairam kuâ rai ze kiapat kai gu lei, heu lu ne anui zie kuâ hangge I rang keli dai u lei. For the sake of 10. Heu ze, the Lord of heaven and earth, the Lord of all creation, who agreed to spare Sodom and Gomorrah for the sake of 10, is the same today. Sodom and Gomorrah failed, but our village and city must not fail today. The Lord will preserve our place because of families of faith. Heu ze, aipau poem gume I raw aibe, keduibe, sairam kuâ ne raw aibe kiapat kai de lei, zai, kelame pi ne raw daibe zene, aipau poem gene I dekau lesson, ziemmena zu peichi a lu nei lau, dekau para, dekau main pandi tew ze, dekau chi ra lu nei lau, zai nane. Ai raw lei, let this poem remind us of the significance of your faith and mine. Heu ze, pau ngkane I zie kuâ ne sakli dai u lei. Tinggîm kedei ka'ndambe peu, tinggîm kedei gu wangpeu, zai, mâ keta leine anui ne ngaube ngau makbe, pelane pezat leine bamramme leine reige heguang tew ze pampau tew ze bambe peu. Chipau peu ne, ’nda Abraham ting ge pa ne, heu ze, rang lei. Abrahambe ne, ziemmena hang 10 runne changbe lei zeu, nang chu hingbe kau, keneibe kau, napau gu namdi ge bam dezai na, bam dizai na ne, nang, pau namdi zu ripat kai buî mei zeu ze Abrahambe ne, nera zu kampaube luage, pa ne, eu lei, heu ze, rasam I nu kakiapat kai dibe luigum ze, heu ze, ra ne kak daibe nui chi de lei. Heu ze, chipau peu ze, chipau mai Abraham zu ’mpau kak ze bambe peu, chipau peu ze namai anui ne, hera, hera anui rapeu, anui wangpeu ze kû ze bambe ze chipau peu ze, ’nzua siakbe kau lei, pa ne, tat tibe du zai, namai du, wang dai rabe du, ’nzua ze pa luilung ane keli zat makbe peu lei, hebe ziegene, Anui apau sam gene, anui hangge, Sodom Gomorrah ting ge, heuze, ra zu hing makbe gene, penui deu zie tew ze, ra zu nai la tew ze, penui luilung lung nei neibe tak tew ze, ngau dau lak seu dau lakbe gu, dau lak zingbe gu luilung ge, lung lu ze, Hera lungpum ngau lu, zangmane ru ngga kam, ru nsia kam di de lei, be chipau gu runne anui chi ai lu, zai Lot pe ki chigene pang bia lu ze, tat de lei leu zu pe nâu ze, nriak wang lube ziegene, chige pie dai dibe ziegene, nchai chia mi di lei ze, chigum ramme gu, chipau eu lei, pelam pe rasam ramme anui chi ra kanangbe anui hemena chi ze, chi ze bam de lei zai, chi lei chi ra du nang lei, leusedu chipau rasam ramme runne anui chi ai lu ze, nda rasam gum, zaine Lot pe ki rasam hang gum, Sodom Gomorrah rasam hang gum ze anui, chige runne anui ning ai ta di mak ze, anui chipau rasam gene, ndaikau anui tew ngam bui mei, anui hangge, mâ chi ra hangge, pe gie kanangbe nemai anui keneibe, ringting ge anui Christian tew ze bambe gu ringting ge, pau rasam gene anui hangge, mâ kegiebe lutau ra hangge, kanangbe anui ning de si ra hang ziegene nemai pau sai de lei. Ziemmena hangkereu ziegene bi zai zu, namdi zu ripat kai gu lei ze ra ne rang ai de lei, leusedu, chipau ze, ziemmena hangkereu lei ze nsang ta dibe ziegene, ripat dau lak ti ze, ze, chipau namdi zu ze, Sodom nai Gomorrah ze, ru di de lei. Heuze, chipau mai ane, ziemmena hangkereu lei chang makbe ziegene, chipau namdi ze, ru nsia di de lei, mi duang kagabe, mi kehingbe gu luilung gene, heuze, ru muai ta di de lei, leusedu, nemai, anui, lung ze bambe, anui nam, anui kelo nam poipoine, makchaine, anui ne town ge bam mei, zai namdi ge, city ge anui ne bam mei zai zu, anui taihia ge bambe, anui ne bambe gu, anui ne lunglungbe, miki tew ai lu ze, miram kelo tew sing ze, mi kelo kechei ze bam mei, makchaine, miki lung tat lu ze, nam kedidibe ge lung di mei, makchai, namdi, heuze naka, anui Delhi ge, zai Bangalore, Mumbai, makchaine Pune, Chennai, mei makchai, naka Imphal, Guwahati, Shillong, Dimapur, Kohima, pau ramme lei da, ze example kechei chei ne peibe de lei. Aipau ramme ge, anui ne, namdi ramme ge peibe luage, kecheibe zai zu, dibe zai zu, mi wa zie ramme peibe luage, ziemmena ne, Hera zu hing makbe gu luilung gene lungbe puiting ze bambe, mimik ge ngaupat ze bam mei. Chige, anui ne, naiting, mâ ramme ze, vision ne rang lei, prophecy ne rang lei, zangram ge, zangdei ge, agum ze, mâ mi kehingbe mei, de kau mei mâ tingting kai kechibe mei, makchai mâ kesia siabe mei, de kau mei pa ku lei, be chigum ramme anui seu ai lu ze, chigum ramme zu anui hing lu ze, ziemmena ramme heu nchui mak ti da ze, Hera lei pe lungpum ra hangge bui di lei, heu ning ai lu ze chize, wang ra hangge hing ze anui, heu ze bam ra hangge, chipau petau mak lei, anui Christian tew ze bamme ziemmena ne, mi bambe namdi ge, mi bambe kelo ge, chipau ge, mi bambe wa zie ge, ziemmena ne nchui mak ze, kezit ze, de kau ra zu hing mak ze, nai la tew ze, de kau ku ne, puiting ze bambe leu zai zu, anui ne, chi ra ba ne, nemai, apau Sodom Gomorrah ge, Bible gu rau dibe ze, Sodom Gomorrah gu mai ge du, ziemmena hangkereu kechangbe lei ze, keneibe bam zai nane, penui ziegene ripat kai gu lei, pau namdi zu ripat kai gu lei, ze bambe luigum ze, anui ram ge lei zeu, a ki i ne sap kai zai, a kiduîme leine ne sap kai, zai nang ki, nang ne sap kai, nang kiduîme leine ne sap kai ze, heu di zai nane, anui mi keyibe ziegene mak leusedu, keyibe kanzeibe tew nei ze, chî lu ze, tew nei ze, Hera dage anui tensam ze, betai ge na ze bambe ziegene, Hera ne, pe name gu ratuai, pe name gu ka'nchibe, kaheguibe, penui ram zu, penui dei zu, pei a kesia kanangbe ne, pei tew nsia di mak ra, tew keleu ai di mak ra, heu ze, hegui ze nchi ze bambe ge, de kau tâtewbi ze, tew pa ne mâ zu mâ hang chang mak ze tew 'nsia di ra lau. Heube ziegene nemai, anui dekau kau zu, ziemmena ramme, lungbe thak ramme, ngausia ze 'nchui mak ta bam dibe ziegene, Hera lei pe lungpum pei bui de lei ze, lu ze, mi lei hingchit ze chige hingsam ze bam mak ze, anui ne, anui ram zu, anui dei zu, tew'nmi nei lei zai nane, tew'nring nei lei zai nane, a dage, nang dage lamui de lei, heube ziegene anui nemai, nang ki ziegene, a ki ziegene, anui, Sodom Gomorrah zu, hangkereu bi zai zu, Hera zu chibe kau bam lei zai na, ripat kai gu lei, be luigum ze. A ki ziegene, nang ki ziegene, nang ram ziegene, a ram ziegene, anui, peize, mi bam bamme bam ge, kesia kanangbe, i makbe, kehingbe pat rabe ramme leine zu lei zeu, tei'mbiaibe chang lu, Zai ne chipau kesiabe gene tei'mbiabe runne mak ze, keyibe kanzeibe, mi ne kangambe riage tew ze, kakellumbe nai teri ze, Hera dage mi ne kellum mai ra hangge, kanangbe gu chuining ramme ning tau aibe, mi runne mi hang gu runne mak, mi ki runne mak ze, mi ne ngau aibe chuining ge ning katenangbe ramme mei. Samne ziemmena ramme ne, tewsak ze, kezit ze, ’nchui mak ze bam meibe, pau ramme ngau lu mei, mi ngau phui mak ze bam zai ne, chipau zu ze, ki ai lu, tiak kai lu ze chi zu, mi ramme zu ning sia rak ze, ze chipau mi gu hî tew ’ngga ze bam mak ze, heu rabe kelei ge, kesia siabe i mak makbe ngau lu, mi â ne chipau petâu mak leibe chi ka lu ze tew mak ze bam zai nane, nang zai nang kiduîme ne chipau tew makbe kau chang bam lei zai nane, anui â ne, chigum kau zu anui sansia ai lu, ki ai lu ze, tiak kai lu ze anui heu bam mak ze, kesia tewtewme kau hangge ze anui Hera sam gene, anui kanzeibe kehungbe, anui chî lu da ze, chipau kanzei kahung, Hera gu kehung ka'nggiabe tei lu ze anui, penui hangge, kakellumbe ne, anui kakellumbe nai teri ze, penui zu anui ne rang rabe, sa rabe, tewdau buibe gu chuining, keyibe kanzeibe tew ra hangge kecheu ai dau buibe chuining bam zai ne chi tew ra da. Chipau mi mui sing ne tew chang mak te kau bam mi leu zai zu, mi bam gene, mi kilung, mi zeirum gene, heu ze Hera dage pau ai ze, mi ne pampaume chi sing bam zai, penui zi lei kûpat kai, penui hangge lei zeu anui kellum mai, penui dekau chuining ge, Hera dage penui lung li wang ze, dekau chuining gene penui kesiabe gene, ri, ’mbia lu ze lung ra hang kanang meibe, chipau zeu anui ne chi sing bam lei zai nane chipau lei zeu, pelam lei zeu Hera dage pau ai ze, pampaume zi lei kûpat kai ze, anui tew ra du, tew rabe du petâu singbe de lei mi ning mie degane, zai ne, chipau gu, chigum runne mak ze, general tew ze, haimena hangge du anui ne, anui lung ge, azangram hangge mei, apau aram gu church hangge mei, pau department hangge heu ra mei, makchai ne, pau gu city, apau gu, apau town hangge heu ra mei, gum ze anui ne, hangleume hangge, hepuipeume hangge, kemipui hang, kemipeu hang, zai puipeu ga bamme hang, heu ze anui ne pela gu lakme hangge mei, ’nra tewneu ze bamme hangge mei, heu ze mi ne ning pat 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 mi hangge mi lung, ning katenangbe, mi lung tewbe chuining, pau ramme leine mi ne tew chang chi lakbe ramme, wangchang lakbe ramme leine gane, anui ne Hera dage pau ai ze, anui heu ze bam zai ne, mi bambe bam ge, mâ pelane Hera takibe tew ra hangge puiting lamui lei, heu ze, pau i rang tau ai neibe de lei, ai railangbe, sachu ba ne, mei na ne, kesia kanangbe, dekau tingting kai kechibe mei, kedei kame teibe mei, makchai ne dekau kau, Hera mi thau wang zai zu, anui dei gane chigum â ne chambi de lei leu se du, wi kedeudeume, mâ kedabe gu country ramme ge gum ramme du, heu ze, hemi thau wang ze, mâ pela tew ’nsia kam dibe ramme du bam, heu ze pezat pezat, kelak ki hangkia hangna gu ru mak ze, pelane area zu tew ’nsia rabe ze chu, kedei perei gu tingting kai kechibe, dekau kau ne du, wang rabe du pezat ze chu bam lei. Heube ziegene, a gumme gu chuining ge bi zai zu, Hera rit bi zai zu, dekau dekau mei, kesia kanangbe pezat leine ze, anything chigumbe gene, makchai ne, ziemmena dage, penui ringting ze, tatbui mak ze, hangleume mei, puipeume mei, dage heu ze, ’nra tewneu ne mei, makchai ne dekau kau ne mei, nu mak zing ze, ziemmena ringting tangki sang di mei. Heu lei Hera ne peting, pethâu, pampaume hangge, pe gi bam di ze, lutat tibe chipau ramme ne anui haimena zu, hangkat hangkat gu ringting gu lam â ne anui chipau â ne sa dai chang kam chi lak lei. Leu se du, pe bam bam ge heu ze gum ze, mâ ki lau ze, Hera rit ramme wang mei, heu mâ chi sui mak zingbe mâ sia siabe ramme heu ze, chigumme pat ze bam mei. A gumme gu chuining ramme ge anui lung ge, anui kun ge seu ai ze, ya pau ne petâu mak lei nui, a gumme anui seu ’ngkie sang lei nui, apau gu. Makchai ne, kau kulam ge bi zai zu, ziemmena te lung, kelungbe tak bi zai zu, ziemmena dage ’nra tew neube ze mei dekau kesia kanangbe pa mei makchai ziemmena ne Hera dage, Hera zu hing mak ze Hera ne, Hera dagene deu tat tibe gu lung tak bi zai zu, mi ngau phui makbe, mi kun ge seu yi makbe, zai ne mi lung ge mi zu tew rim maibe, ning katenangbe gu matter ramme leine ne, heu ze anui, chigumme ramme wang dezaine, anui, apau gu Sodom Gomorrah gu, apau gu rasam, apau gu Bible gu sam ze anui ning tau lu ze, a ki hang runne mak ta, a hang runne mak ta, ta ai ze, i ne kelum mai dezaine, i ne Hera dage pau ai dezaine, Hera ne, kesia kanangbe ramme leine zu lei zeu, tei'mbia lu ze, rehei ai, ’nggum mai rabe hangge, pelane tewdau buibe lamui lei be chi anui, kakelumbe anui keneibe gu, reziegene, mâ pelane anui mâ kibe ta, haimena hangge, ziemmena ’ntew ma hangge du, mâ taibe tew ngam buibe, anui pau gu, rezie ze, anui chie de sie de ke lei be, rangtau ai nei ze bambe gu sam de lei, nalangbe ge sa kap kai nei ba ne. Kesia kanangbe kau kau tei'mbiaibe chipau kat ta, zaine chipau gu pelang luai dezaine, hemei pum ge runne ripat kaibe run mak ze, hemei pum ge runne Hera ne penui zu tewneube tewmiebe runne mak, kesia kanangbe ne tei, anui dei anui ram zu tei'mbiaibe runne mak ze peize, Hera zu hangkat hangkat, pera peu lei be, chi de si sing lu ra hang, Hera dage na wang sing lu ra hang, hemui kesiabe ’mpui gene, ten'mbia lu ze, Hera zu lutau sing lu ra hang, be chize anui. Anui ane, Hera zu hingbe kau, Hera zu chî lube kau lei, dizai na ne anui chipau kau zu mi lungpum ze ki ze tiak ze bam mak ze, anui chipau kau hangge, Hera gu ka'nggiabe tei lu ze anui, kelum mai, penui zu, kecheu ai kibe tâtew ra hangge anui, ngua ai liai ze, kete ze bam ke lei, be, apau ze, i rang kekap kai neibe de lei, pau sam, sabe ge, heu ze, i ane, miramme sa i ze, a hang ane tew ngam lu ze, miramme hangge i kelum ai ra pui de lei, be runne ning lu i heube lei sa mak ke lei, leu se du, apau ze, ka'nzeibe chibe ziegene, a lungge i lutaube ziegene, apau ka'nzeibe ze, i lei ze, alai kai ze i lei tew ra hang tew ra da, zaine anui hangke lei zeu. Miramme ne mi hangge kelum ai ra kau nang bam kau ziemmena chang bam zaine, mi lei zeu, mi keli ra hang tew ra da, zaine, mi hangge lutau lu ze, a hang ane i chî de lei, dau de lei, i ane, heu ze pau chui ning ge, Hera ka'nggiabe ziegene i ane tatgut ze bam kau lei be, kau ziemmena chang bam zaine, anui chipau chui ning ge ze, ne ka rang ai dibe ge ze, anui ne miramme hangge, kelum maibe kau, anui kelum maibe gu rezie ge, mâ tâ kedibe, tew ngam buibe lamui lei, be anui chi de si ra hang. Nang Bible gu training tat makbe ziegene, nang Bible pelane miramme gum Bible kaketeibe peu katei pui gum ze, chi pela pik ze parimba ramme kechukchukbe ramme Greek ko, Hebrew ko, makchai Latin ko mei, kau kau mei, heu ze Aramaic gu mei, gume gu ramme, chî lu makbe ziegene, i ane pechuk, perit, i a pung chi lak te guai lau. Haimena hangge i ane kelum bam ra hang lei zeu. A ziegene, haimena hangge mâ tâtewpat bam ra hang lei zeu. Bui mak te guai lau, be anui kia lei ze, ning ra ga lei. Hera zu ’nnum gap lu, pa ne, Hera sam ki kat lei ze chipau ge, mi seu tau ai lube ze, ’nnum sing lu, chipau sam gene lungtip rip kai zai na ne chigene lei zeu, mâ kedibe tewdau buibe lamui lei. Daze anui Hera sam ke kat runne mak lei, Hera sam kane anui ’ngking kie sang, mi runne kiachi mak kau bi zai zu, ’ngking kiachi kau lei kie sang lei, leu zu, kiachi mak bam kau bi zai zu, Hera sam ane ’ngking ’ngking tau kie sang lei daze, Hera sam nang, nang ne i ne chi lube ria kechei leu zu, chipau ze ’nnum sing ze, anui ne mi ringting ge chipau teilung ai dizai na chigene, mâ tâ kedibe, teibui lei be, kechipau chipai ma hang bi zai zu, zai, kechîngme, kilung ge, ’nrui ze, heu ze, ngaipat lak ze, kilung ge runne, heu ze, zei ze bamme kau mei, makchai ne, kilung kak ge runne ’nrui ngam bui bambe kau mei, pum hang i chang mak mei bi zai zu, ’ndai dai gu, de kau kau lui lung lung bam ze zu, anui, kakellum ba ne, haimena tew ngam bui kam lei be ziegene, kechîngme runne ma, hename runne ma, chau gume ne, Hera zu, ’nnum lu ze, tew di dei zai na ne, pa ne anui zu kakai ra hangge, pinsang ne kau lamui lei be ziegene, anui ngai mak ra ba ne, nang kakellumbe ziegene, i kakellumbe ziegene, mâ tâ kedibe tew ngam buibe lamui lei be ze anui, chi lu ze, mi lungdi ze, apau ge anui sau mak ze, anui lungdi ze tewkeu bam ke lei be, nalangbe ge i rang kakap kai dai de lei. Anui haimena ne, kingzun ze ’ngking ai beibe ziegene, tuâ kesang de lei. Leu zu i ne, saibe ge, sawang chang makbe, zai ka'nzube mau soi bam zaine ra ne lei zeu, anui le haimena ne lun kam mai ra de lei bei, rang ai de lei. Wang dai rabe gu video gene anui haimena dau dai ke lei.